Мендвт, күндтә хәләһәчнр, эфирт «Таңһчин өдр», студьт көдлҗәхнь Чимдә Наталья. Хальмгт 1943-гч җилин бар сарла цааҗллһнла харһҗ, әмнәсн хаһцсн хальмгудт нерәдсн мөргүл давв. Энүнд Хальмг Таңһчин Толһач Бату Хасиков, министрмүдин кабинетин гешүд болн нань чигн улс орлцв. Хальмгин Цутхлң хурлд йөрәл авхуллһна мөргүл җил болһн давулгдна гиҗ темдглх кергтә. Хөөннь әмтн «Буйслһн болн босхлт» мемориальн комплексин өөр давсн митингд орлцв. Кесг зун әмтн ирҗ, оньдинд Сиврин һазрт үлдсн әмтнә санл тевчв. Эн керг-үүлдврт Хальмгин Толһач бас орлцв. Таңһчин хотл балһснд региона правительствин дарани сүүр давв. Керг-үүлдврт хәләгдсн сурврмуд дунд таңһчд әмтнә җирһл-бәәдл ясрулх, угатя бәәдлин девсң баһрулх, Хальмгт инвестицин үүлдвр давулх, дәкәд болхла 2023-гч җил селәнә һазрин комплексн делгрлт давулһна государствин зуран аш диглһнә көдлмш кегдв. Региона социальн делгрлтин, көдлмшин болн көдлмшәр теткллһнә министр Марина Ользятиеван темдглсәр, угатя бәәдлин девсң баһруллһн иргнмүдт социальн дөң күрглһн, хазнас мөңг авчах улсин җалв икдүллһн, дәкәд болхла баһ болн дунд бизнесин субъектмүд дөңнлһн болв. Хальмгт инвестицин үүлдвр делгрүллһн болн инвестицин аһу һол капиталд икдүллһн ик чинртә төр болв. Тер дунд сүүрин орлцачнр таңһчин баһ болн дунд бизнес дөңнх болн района муниципальн негдлтсин инвестицин паспортмуд бүрдәлһнә тускар күүндвр давулв. Селәнә һазрин комплексн делгрлтд государствин зура 2023-гч җил күцәлһнд 200 һар сай арслң йилһгдв. Эн уульнцст герл оруллһн, тротуармуд, усна сурвлҗ, усна дарултын бәәшң болн Көтчнр селәнд сойлын гер тосхлһн болв. Хальмг Таңһчин премьер Гиляна Босхомджиеван темдглсәр, босхгдсн сурвр болһн комплексн күцәлтә делгрлтин өөдән чинртә стратег бүрдәлһнә төлә өргн күүндвр кергтә. Хальмг Таңһчин ЖКХ-н болн энергетикин министерств 2023-гч җил ЛНР-ин Антрацит балһснд болн Антрацитовск районд шунмһа дөң күргв. Ясврин көдлмш давулхин төлә таңһчин хулдҗ авсн материалмуд: усна, газин турвас, шифер, цемент, битум болн нань чигн тоотс долан аца зөөдг машиһәр йовулгдв. Көдлмшин йовудт түләнә кемд 37 олн давхрта гермүд белдгдв. Эн гермүдт түләнә болн усар теткдг 780 метр систем сольгдв. Ут тоодан 680 дөрвлҗн метрт гермүдин ора ясгдв. Оран капитальн ясвр һурвн олн давхрта гермүдт давулгдв. 18 гермүдин өөр 88 хамхрҗах урһмл модд көрәдҗ шинрүлгдв. Административн бәәрнә капитальн ясврин көдлмш эклв. Энд архив бәәршлхмн. Йисн сурһулин учрежденьмүдт замин оборудовань углһна көдлмш төгсҗәнә. Олна дөңнлһнә штабт эврә бийән суңһврт орулҗах Владимир Путинд һаран тәвҗәх улсин ормс секгдв. Энүг Әрәсән Федерацин суңһврин зөвлә ирлцҗәх, тодрха цәәлһвр авсн волонтермуд күцәҗәнә. Эдн 18 нас күрсн күн болһнд бланк бичхд дөң болхмн. Волонтермудын келсәр, ирсн иргн паспортта бәәх зөвтә. Әрәсән ЦИК-т эврән бийән суңһврт орулҗах, ода орн-нутгин президентин үүл дааҗах толһачд бичкнәр авхла, 300 миңһн күүнәс һар тәвүлх кергтә. Урднь давсн амрлһна өдрмүдт таңһчд олн әмтн хурдг һазрт әмтнәс һар тәвүллһнә көдлмш давулгдв. Иим көдлмш штабт, хотл балһсна кинотеатрт, ОНФ-ин региона әңгд, «Ойрат Аренад», Арбатт, Хонинова уульнц, 7 тойгта бәәрнд давулгдҗана. Дәкәд болхла Лаганьд, Советская уульнцин 62, Городовиковскд, Советская уульнцин 96 хайгар кегдҗәнә. Тодрхаһар көдлмшин диг-даранла riakalm.ru сайтд таньлдҗ болҗана. Хальмг Таңһчар үүлддг Әрәсән МЧС-ин һол заллтд 2023-гч җил тогтсн аюлта бәәдл уга кесн ЕГСП-н территориальн подсистемин үүлдврин аш диглҗ, ирх җилин күцлмүд тәвгдв. РСЧС-ин заллтын органмудын һол зура 2024-гч җил Хальмгт хол бәәх һазрт түүмр сөрлһнә церглт делгрүллһн, зәңгллһнә хамцу үүлдвр батруллһн, дәкәд болхла олыг зәңгллһнә систем шинрүллһнә көдлмш төгсәлһн болв. Керг-үүлдврт РСЧС-ин таңһчин территориальн подсистемд ордг күцәгч йосна органмудын, региона учрежденьсин болн организацсин элчнр орлцв. Дәкәд болхла хургин йовудт Хальмг МЧС-ин сән гисн көдләчнр, экстренн церглтин элчнр медальмудар болн ханлтын хашгудар ачлгдв. Күндтә хәләһәчнр, иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Шин җилин байрла тадниг әрүн седкләсн йөрәҗәнәвидн. Сән менд, байрта харһий.